Isabel, em guarani Para'i. Eu moro aqui na aldeia Morro dos Cavalos. Daí vou falar sobre ajaka'i, né? Faço isso, ajaka'i, para vender, para alimentar minha família. Esse é taquara que eu uso para fazer e tinta para colorir. Eu aprendi a fazer ajaka'i no 12 anos de idade. Eu aprendi sozinha mesmo. A minha mãe, ela não quer me ensinar, mas eu aprendi. Minha mãe dizia que aprender sozinha é melhor, porque a gente aprende rápido, sem precisar ajuda, né? Aí aprendi sozinha para fazer ajaka'i. Eu faço essa ajaka'i e colar, brinco e pulseira também. Aprendi olhando nesse mesmo, fazendo isso. É fácil, para mim é fácil fazer e aprender. Aprende mais rápido. Pulseira também é fácil de fazer também. Aprendi olhando e fazendo. Primeiro aprendi com minha amiga, que era Mônica, mas ela também tinha a minha idade também. Ela me ensinava e quando eu errava, ela consertava. Xee ajapo ko'i regua, omokarẽmba'i, tem que nhamoĩ porã'i aguã jajapo va'e'i re. Ha'e nhamopẽ'i, nhamopẽmba rei rã jajapo vaikue oĩpa reive xee. Ha'e ma ha'eve rei. Kova'e ma ijyke rupi amboae. Tem que jajokua'i ijere, tem que jajokua'i nhamoĩ aguã. Ko ma ajaka mbotya'i py jajokua-jokua'i, nhamoĩ. Ko ma mbovy rive tu jajokua, nhamoĩ jajapopa rire. Kunhague rive he'ỹ ko'i ojapo, avakue teĩ ojapo. Yma ojapo avakue, kunhague avaxi mboyru aguã, mba'emo'i mboyru, mboja'o-ja'o'i avaxi, mba'e regua-regua'i mboyru aguã. Ha'e regua mboyru aguã ojapo, pe avaxi omono'õ groji kua aguã, mboyru aguã tuvixa ojapo. Ha'e kuery xupe ojapo guembe. Aỹ ma ore rojapo ore ra'y kuery romongaru aguã, ko'i regua'i gui rojou. Pexa ndorojapoi mba'eve, ndorojoui, ore ra'y kuery karuxe omanomba rei. Ha'e kova'e ore rembiapo ae tu ko. Nda'ei nhanderexarai rei ymaguare. Kova'e ma mbya kuery pe ha'evete ae. Ajaka nhandevy pe guarã'i kue ae, ajaka, heta mba'e jajapo'i javi mbya kuery oikuaa va'ekue, Nhanderu oikuaa va'ekue nhandevy pe mba'exa pa aỹ gui jaiko aguã va'ekue javi, oĩngapa va'ekue ha'e nhanerembiapo'i. Oikuaa raka'e mbya kuery javive'i pe. Amongue ndojapokuaai ri, amongue amboae'i ri ojapo teĩ, ha'e nhande roikuaa va'ekue meme mbya kuery javive'i pe, nhande mbya kuery kunha'i ma, tembekuery, amboae kuery, kyxĩ'i amboae kuery, peteĩ hembiapo'i oguereko va'e. Ha'e kuery oikuaa va'ekue meme ae ojapo. Ko cinta regua regua'i ma jaiporu nhande mbya kuery, para para ojekuaa aguã, cinta nhamboparapara. Ko nhambopara kore, pe nhande mbya regua ojekuaa aguã, regua nhambopara aguã. Peteĩ ko iparapara pe nhande regua meme ae ipara, nhambopara aguã, nhande jekuaa rã nhamboparakue, he'i raka'e. Antes eu ia para Floripa para vender, mas agora não vou mais. Daí tá difícil de vender. Não saio de casa para vender. E mais porque tem coronavírus e caso que também não liberou para sair, para voltar. E a gente também tem dificuldades para arrumar dinheiro para ir e voltar também. E também é muito caro, ônibus também. Não tô mais fazendo também, já tá, porque quanto a gente mais faça, mas sem vender, daí estraga, né? Estraga tudo. Aqui é pra achar taquara e tem que ir no mato. Aqui é muito longe pra achar taquara. Tem que ir lá em cima e depois desce, depois de novo subir pra achar taquara. Aqui é muito longe. Não, algumas aldeias não, acha bem pertinho, mas aqui é muito longe. A gente vai até 7 horas e voltar 2 horas, 3 horas por aí. Algumas vezes a gente vai e não acha e volta sem taquara também, porque a gente não sabe onde tem taquara, tem que procurar algumas taquara. Se a gente não achar, a gente volta sem taquara. Aí tá difícil. Às vezes as pessoas compram na outra aldeia pra buscar taquara. E miçanga também é muito caro pra comprar. Miçanga é num pacotinho desse dá 20 por aí. Vai muito material assim, na pulseira pra fazer uma símbolo. Daí um pacotão de miçanga é às vezes é 100 reais. Preciosa, miçanga preciosa, que a gente usa mais pra fazer colar, pulseira. Não tem dificuldade pra fazer mais, pra achar taquara e miçanga é muito difícil. Xee ma ajapo mbo'y, poapy regua'i, ha'e xee aiko va'e ndajoui aguã pa mba'ere nda'u ajapo aguã, ha'e rire ha'e voi nhanha'ã, nhamoĩ ko, nda xee reko ajapo aguã ndajoui, ymaguare ma xee reko. Ajaka'i ma pe yma ramo ojapo rive, ha'e kuery oiporu aguã ae. Ha'e rire aỹ ma ajaka'i ojapo ovende aguã. Pe mba'eve ojou'i aguã, gua'y kuery pe omongaru aguã, ha'e ojapo ovende aguã. Pe ajaka ma ymaguare oikuaa ijypykue, oikuaa va'ekue. Ha'e rire ha'e kuery ma ovende aguã ojapo karamboae. Pe hembiapo ojekuaa aguã rive ojapo. Ha'e rire aỹ gui ma ore rojapo rovende aguã, ore ra'y kuery romongaru. Mba'eve py ndaipoi rojogua aguã, ha'e gui rive'i rojou aguã. Ha'e aỹ rojapo, ojapo ikuai. Pe ore ra'y kuery pe romongaru aguã. Era só isso.